Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou, zòt ki ka konèkté zòt pandan lajouné-la, é zòt ki ka konèkté zòt pandan lannuit, ében, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonswa. Dimanch-li ja dèyè an nou, aprézan nou lendi 5 désanm 2022. É ka nou kay vwè adan pawòl-la jòdijou? Ében, nou kay vwè sé èspéryans a lanmò-la toupré rivé. Sé èspéryans a lanmò-la toupré rivé. É lè nou ka palé dè lanmò toupré rivé, sé jis tradiksyon a mort imminente. É paragraf maké-la, sé an fwa menm an kay wouba zòt li. É sa pa dwètèt souprann nou, paskè Satan li menm ka dégizé an lanj a limyè. Kifè kè sa pa kriyan kè séla ki a sèvis a li, yo osi, yo ka dégizé yo an dé moun ki ka sèvi jistis-la. Lafen a yo, sé ké silon sé mannèv-la kè yo ké fè. 2 Korentyen 11, vèsé 14 é 15, adan vèsyon Kolonb-la. Annou priyé. Papa, mèsi, ou toujou adan èsplikasyon kè ou ka ban nou si vyé lafimé pou sé tan a lafen-la. É la, ou kay palé nou dè lanmò toupré rivé. Sé èspéryans-lasa kè moun ka di kè yo ka viv. Dè sa yo di kè yo vwè avan kè yo wouvin a lavi. Paskè pou yo é pou dòt moun osi, sé moun-lasa té mò. Alòs, mèsi dè kléré nou pou lèson-lasa, pou sa kè yo ka di, é sa kè vou ou ka di, é ou ka fè nou konprann. Mèsi anpil, an priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan sé prèv-la ki popilè jòdijou kè yo ka bay pou pwouvé téyori a imòtalité a nanm-la, tini sé èspéryans a lanmò toupré rivé. Raymond A. Moody Junior, adan liv a'y ki sé Lavi-la apré lavi-la, on envèstigasyon si on fénomèn dè rèsté vivan alòskè kò-la mò, misyé ka di nou sa sa bay étid a'y si 5 lanné, owa plis ki 100 moun ki viv on lanmò klinik é ki pasé pa étap a réanimasyon-la. Sé moun-lasa ka asiré nou kè yo vwè on kréyati ki fèt épi limyè ki byen risivwè yo é ki té janti, é sa avan kè yo wouvin a lavi-la. É yo té konsidéré tousa konsi sété dé prèv ki bèl menm kè lèspri an nou, kréyati kè nou yé, pasé lanmò, pé kontinyé a viv. Lanné si lanné pasé. É onlo dòt liv ki ka palé dè menm biten-la, ében, onlo liv konsa sòti. Kifè kè sé dé piblisité kè yo ka fè pou menm lidé-la. Ou pé wouvwè sa adan lèson niméwo 2 la. Alòs, pou byen konprann sa ki ka fèt, nou kay li dé ou twa pasaj ki ka palé dè rézirèksyon. Nou ké li 1 Wa 17, vèsé 22 a 24, mé osi 2 Wa 4, vèsé 34 jis 37, Mak 5, vèsé 41 a 43, Lik 7, vèsé 14 jis 17, é Jan 11, vèsé 40 a 44. É adan tousa, tini on kèsyon, tini on entèwogasyon. Adan tout sé pasaj-lasa, konbyen adan yo ka palé dè on lavi an tout konsyans, toupandan kè sé moun-la ki résisité la té mò? É poukisa répons-la kè ou ké tini a kèsyon-lasa i enpòtan? Ében, nou kay komansé li sé pasaj-lasa. 1 Wa 17, vèsé 22 a 24. Létènèl tann sa kè Éli di, é nanm a timoun-la wouvin andidan'y, é i wouvin a lavi-la. Éli pran timoun-la, é i fè'y désann dè létaj-la ki té adan kaz-la, é i menné'y pou manman'y. É Éli di: "Gadé, timoun a'w i vivan." É fanm-la di Éli sa: "An ka rikonnèt konyéla kè ou sé on nonm a Bondyé, é kè pawòl a Létènèl adan bouch a'w sé vérité." 2 Wa 4, vèsé 34 a 37. I monté é i ay kouché'y si timoun-la. I mèt bouch a'y adan bouch a'y, zyé a'y adan zyé a'y, men a'y adan men a'y. É i lonji'y si timoun-la. É chè a timoun-la réchofé'y. Élizé déplasé'y, i alé i vini adan kaz-la. Apré sa, i rimonté é i lonji'y si timoun-la. É timoun-la èstèniyé sèt fwa, é i ouvè zyé a'y. Élizé kriyé Géhazi é i di: "Kriyé Sounamit-lasa." Géhazi hélé'y, é i vin owa Élizé ki di: "Pran gason a'w." É i mèt li ajounou douvan a'y, é i kouché'y atè-la, é i pran gason a'y, é i sòti. Mak 5, vèsé 41 a 43 ka di nou: I tjenbé'y pa men a'y é i di'y: "Talita koumi", sa ki vé di: "Jenn fi, lévé'w, an ka di'w li." On fwa menm, jenn fi-la lévé'y é i mété'y ka maché, pas i té tini 12 lanné. É yo twouvé yo èstébékwé anlo. Jézi avèti yo o séryé pou kè pon moun pa sav sa, é i di yo ba jenn fi-la manjé. Lik 7, vèsé 14 a 17, mi sa i ka di nou: I vansé é i touché sèkèy-la. Séla ki té ka pòté sèkèy-la èstopé, é i di: "Jenn gason, an ka di'w sa, lévé'w." É lanmò-la pran sizé a'y é mété'y ka palé. Jézi fè'y rètwouvé manman'y. É yo tout ki té la, lafrous pran yo. É yo mèt yo ka glorifyé Bondyé, ka di: "On gran pwofèt débaké owa an nou, é Bondyé vin rann pèp a'y on vizit." Pawòl-lasa si Jézi pwopajé adan tout Jidé-la é adan tout péyi-la ki alantou. É mi sa kè Jan 11, vèsé 40 a 44 ka di nou: Jézi di: "Èskè an pa di'w kè si ou ka kwè, ou ké vwè glwa a Bondyé?" Ki fè kè yo woté wòch-la. É Jézi lévé zyé a'y anwo é i di: "Papa, an ka rann vou gras difèt kè ou réyalizé sa kè an mandé'w. Pou mwen, an té toujou sav kè ou té ka réyalizé sa kè an mandé'w. Mé an palé akòz dè lafoul-la ki la alantou an mwen, pou kè yo kwè kè sé vou ki voyé mwen." Lè ou vwè i di sa, épi on lavwa fò, i kriyé: "Laza, sòti!" É mò-la sòti. Sé pyé a'y la é sé men a'y la té maré épi dé bann, é on lenj té ka vlopé vizaj a'y. Jézi di yo: "Détaché'y é lésé'y ay fè chimen a'y." Tout sé èkspéryans a lanmò toupré rivé kè yo ka rakonté adan sé liv-la, pou sé tan a jòdijou, ka vini dè moun kè yo déklaré ki sé dé moun adan léta dè lanmò klinik, mé ki pa mò pou dè bon. Ében sa an opozisyon épi ka a Laza, paskè Laza té mò dépi 4 jou, é kò a li té ja adan léta a dékonpozisyon, Jan 11, vèsé 39. Nou pé menm rajouté kè yo ka di kè i té ja ka santi. Ni Laza, ni pon yonn adan séla ki twouvé yo résisité adan sé mò-la, an tan a Bib-la té maké, pon yonn adan yo pa janmen palé dè pon èkspéryans a filawo-la, kèlkanswa adan paradi-la, adan pirgatwa-la menm, ouben adan lanfè-la. Sé byen on èkspozé si silans-la, mé ki an akò a tout épi sa kè Bib-la ka aprann nou si léta a enkonsyans a sé mò-la. Ka sa yé pou sé èkspéryans a mò toupré rivé la, kè yo ka rapòté pou nou onlo fwa jòdijou? Si nou ka aksèpté sa kè Bib-la ka di nou si lèfèt kè sé mò-la pa tini pon konsyans, zò pé li tousa dan Jòb 3, vèsé 11 a 13, menm Sòm 115, vèsé 17, Sòm 146, vèsé 4, é menm Éklézyas 9, vèsé 10. Wouli sé pasaj-lasa kè nou ja li la. É zò ké konprann kè si nou ka aksèpté sa kè Bib-la ka aprann nou, i ka rèsté alòs dé kondisyon sèlman. Sé swa sé on alisinasyon psikochimik natirèl adan dé ka ki osi difisil, oben swa sé on èspéryans sirnatirèl ki satanik é donk pou twonpé'w, pou twonpé nou. Sa pa dwètèt souprann nou, paskè Satan limenm ka dégizé an lanj a limyè, kon nou vwè adan paragraf maké la. Ében, dènyé posibilité-lasa, sé byen la kè ou pé twouvé èsplikasyon-la. Èspésyalman adan déotwa ka, la ou vwè sé moun-la ka asiré nou kè yo palé épi dé fanmi a yo, fanmi a yo ki té mò. Sa pé twouvé kè sé osi an migan a sé dé posibilité-lasa, dé ka-lasa. Vyé lafimé-lasa, i ja fè chimen a'y menm. É pou onlo moun, sa ka sanm sa kè sa tèlman vré kè yo ka kwè sa. Sé pou sa kè i kapital dè rèsté maré solid adan sa kè pawòl a Bondyé ka aprann nou. Kèlkanswa sé èspéryans-la kè dòt, oben kè noumenm nou ka fè, é ki ka twouvé yo an opozisyon épi sa Bib-la ka aprann nou. Lafanmi, ou pé brété, ki vé di être troublé an fransé. Jòdijou, èspéryans a lanmò toupré rivé é syans-la ka souvantfwa tonbé dakò. Ka sa ka aprann nou si ki mannyè nou dwètèt pran gad, menm lè ou vwè kè syans-la ka swadizan démontré kè sa vré? É wi, é adan ka-lasa, mwen menm anvi di kè pa menm éséyé pran épi prékosyon. Sé voyé sa alé jwenn sa ki pa vré, sa ki pa vré, sa ki kay kont sa kè Bib-la ka di. Sé swa i ka, swa i pa ka, é adan ka-lasa, i pa ka pasé menm. Alòs, pa lésé'y pasé. Wi, é sé si sé dènyé pawòl avèti lasa kè nou ka bout pou jòdi-la, é kon nou ni labitid, fò nou di Papa mèsi pou sa kè i aprann nou la. Papa, ou ka di nou kè èspéryans granmoun oben piti moun, èspéryans ki ka sanm sa ki bèl menm, sé konsidéré konsi on moun té bouzwen karésé'w adan sans a pwèl a'w. Dé biten kè nou ka vwè ki ka fèt souvantfwa, é nou konnèt byen poukisa. Sé pou fè'w di wi a tousa kè i ké mandé'w. Pa lésé'w pri, pa lésé'w pri pou pa twouvé'w kè ou flaché paskè ou dépasé lign blan la kè ou pa dwètèt dépasé la. Pa frenné pou rantré adan sé biten-lasa, mé pasé chimen a'w. É si janmé on moun komansé palé'w di sa, di dépozé'w souplé. Vou é mwen nou pa ka pran menm chimen-la. Mwen an ka pran chimen a sa kè Bondyé ékri, vou ou vé pran chimen a sa kè ou byen vé ékri. É lènmi-la ka atann vou adan viraj séré la, pas i sav ou pa tini ABS, antiblokaj spirityèl, ni airbag, ni pon kalité pwotèksyon ki ké pwotéjé'w. Mé sé lè ou évè Jézi Kris kè ou tini tout zouti pou pwotéjé'w, tout zam pou pwotéjé'w. Annou lésé Jézi Kris menné nou pa Sentèspri a'y. Annou chwazi VTC a Jézi Kris. Vwa a transpò évè chofè a Jézi Kris. Menné pa Lèspri a'y, nou ké rivé a dèstinasyon. Mèsi anpil, Papa, pou vwayaj-lasa ki ka fè nou konprann byen, ka fè nou sav ola nou ka fouré kò an nou, é byen plis ankò, ola nou ka fouré lèspri an nou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.